Бачигоапу. Нани балана эгди октова сари биччи. Эй окто эвхи. Нани ундич эй эктэни октони. Тотапи ботамди дуэнтэчи энэми, хусэни эвхивэ дяпи биччи манди. Тотапи дуэнтэди дидюрэ, ми эвхимби хэм салхаи, улэн салхаи. Тотапи купэнду хэм лочогои туй. Эй хэм холгокто. Омими ая. Эй тэхэвэ дяпара, ми часогои. Нучку-нучку пасиди часогои эй тэхэ. Ичэусу, нани элгэнимэ би. Ми хэм эй тэхэв часогои. Тотапи эм хоняндо дяпара оми. Пакаси моди. Юри, нинга дяпачира оми. Холгоктовада ая омими. Эм хоняндо. Хэм эктэни энувэни хэм окточи. Эйтэни гой окто. Эй октова буэ тэй багяла дяпипу. Таду ури эй окто. Магани хулэми, тотаптани улэн окто. Хэмдэ энусивэни хэм бэлэчи. Эйтэни гой окто, вагая, чагдян тэхэ. Буэ эй вагаява дуэнтэду дяпипу. Ненгне, боло. Эйтэни ичэури сахарима би. Тотапи буэ кучэнди эй вагаява седойпу. Ичэусу, чам оди. Тотапи нямбаня гэрбусич чагдян тэхэ. Эй вагая най пуе бардани. Улэн дяка, улэн окто. Хуктэ энусини, пуе бахамби, хэм эй вагаяди пирпэлипу. Пуе кирадоани. Кучэнди туй тара, седора, буэ нинга-нинга туйтипу, тотапи пуечи нэрипу. Пунь улэн.